Wa ndireke ku mongo wa Lubamba mbe. Na kati a Lubamba, papa. Oba bata kukila nge nka. Papa, zenda ku mongo wa Lubamba tu. Zenda kuna Lenge mbe. Papa, kusuka mo. Eh? Tela. Wana mongo wa lembelo, eh? Mongo wa nki kutwa, mongo wa sanza. Kadi kutikita muna kodo. Ntemo wingi. Bolingo ya nga na ye, mama. Eke, e descida de Lubamba, eh? Wa kuna ntalani. O kuna i mongo wa Lele. Lele kuna tadi ya Mpungi, Richtung. Aqui é central, é central von Strom, von Mbanza Kongo, dentro de Lubamba. Mbe. Wa watonene mfinda Lenge. Mbo, ede tamona i Lubamba lolo. O Lubamba. O Lubamba kana luna moneka. E manga mina vo ntono. Yo vakalanga e nzo musantu. Ya. O Lubamba. Andireki. Ya, e kalu di kuizango. Ya, e wa autoroute. Autoroute de Mbanza Kongo pra Luanda. Pra Luanda. Agora tamo na estrada da subida de Lubamba. Kebe, o Manangala kalo kuiza. Ye. Kala. Aka kama munka tuka descida, donc bena pulan. Kanga e porte, porte yuko. No, e porte yuko, inenda tutu ale, e kala ka di bebel. O mongo wana, tunu ku nzanza mia Mbanza Kongo. Donc. O mama, masinde ma Lubamba. O mu mongo wa Lubamba twina. Kadi kutu, e nsaki lu Lubamba ngo lwako, o luwana savo yawonso no. O i widi. Okwaku. Kudi yaila. E kudi yaila. Kwanga. Nkiabu tuko. Nkiabu. Nkiabu. Eh? Talanga te kwanga, savo. Yaki nsaki. Anu, o papa ke kuiza. Kwanga. Ai, original kwanga. Original, ya, nkala. Nkala. Nsesa. Nsesa. Nabakisa be. Nkiabu. Nkiabu. Savo, ele kwa. Banana. Ai, savo, i frutas. Frutas. Za Mbanza Kongo. Ya Mbanza Kongo. Zazale vitamine. Ke mbote kutu ko. Mankondo pe mena ka momo. Mena momo. Donc ke mbote ko. Yaki mboma. Yaki mboma. Mena momo. Donc, okwaku, mpasi kwandi kasila kwa ku Ngola. Mbo. Eh? Mbo. Savo ya shakuvo. E nlongo mia mpasi. Kaze ndilu. Mbo. Donc, ya mbote. Ya mbote. Ke papa ke ito, donc ya mbote, yawonso natural. Mbo. Danu nzoleke ya lubu, donc yango e yawonso natural. Bakisi wame, mbo, e fi mpata fiafi, muna nzila, eh? Muna nzila, donc, isumbulwe. Ele kwa nzizi. Nsuni. Nsuni ya mpaka zame. Ele kwa nzizi, yaki za momo. Yeah, yeah, yeah. Muna mpo nsuni monekene. Mbo. Tusumbule nsuni. Eh? Mbo. Asi wakota muna mbika. Mbo. Wakota muna mfumbwa. Muna mfumbwa. Mbo. Obakisi wambe. E nkamba, mena leza muna. E nkamba. Savo mbazi. Atu kwela lwa ku Luanda. O mbazi. Savo. Mfumbwa yo nkamba tudia yevo mfumbwa yo mbika. Mbo. O mbazi kina, tu fifioti yevo nsuni diaka, yevo nki, donc tudo natural. Mbo, natural. Wa mbele ya umbaka, yamoneka vo ngina mu mongo wa Lubamba. Ok. Talanga tukibanga turutu diaka ya. Ya, yo turutu. Tukidi muna Mbanza Kongo. Mbanza Kongo. Ita kwenda o Luanda. Ita kwenda o Luanda, ingeta. Aya, yo turutu tukidi ashidu o, donc camião ina kwenda o Luanda. Boso mo tauta luta. Eh? Donc, ajuda povo. Donc, wabele muna kiana. Wa talanga oko kwa, mbe i Lubamba, eh? Oko i Lubamba. Watonene. O nko kwa Lubamba, ke ku. O Lenge. O Lenge. Otaki oko. Otaki okuna, ingeta. Yombolongo. Yombolongo. Taki okuna Yombolongo. Vamos, eh? Yeah. Ke mbote kutu ke papa, savo. O vava kata ku Lubamba wina. Vanda. Tata na Lubamba. Tata na Lubamba. Fienta kwa ke papa? Yeah. Vende tutamona. Yeah. Na Lubamba, tudiukilange vende. Ke mbote kutu. Depois, fuma mpona ta diata, papa? Eh. Fuma mpona, essa é um grande. Lubamba, donc, ata kasidi wowo. Quer dizer, wa ku Ngola, i força especial, itulanga e vuva, kwanga Boina Vermelha. Ya. Esse é nosso irmão, quer dizer, ele é Boina Vermelha. Donc, é o nosso irmão, que ele... Vivemos com ele sem problema. Yeah, ele protege os grandes ministros aqui em Angola, são jovens que foram escolhidos, yeah, para, quer dizer, que trabalham com os ministros, que trabalham com os generais. Yeah, é verdade. Ingeta, kuzabe ishi, mas eu tava na donc, bela kwenda Mbanza Kongo. Yeah. Mbote kutu ko, yeah. Tala, oh, baba. Bena kwiza mankondo ma Lubamba. Mankondo. Wau mwana afika kuna kiana ye mankondo. Tu, oh, ngina sumbula, kusumbula dia. Oh, talanga. Eh? Anga kabano. Oh. Tu mwete meta enda ki meta ke. Kutu ruma. Ndebaga. Una kukukia na. Wavingila. Oh, kwa kisa unutula. Ok, kita tuma singi kako. Katala ntele liati. Tira. So ten sakine? Katula ntele. Manta mwa ngune kia, ele kwa mankondo. Mela dia tula ele kwa yo. Ne tamele kwa yo. E kwanga, baka, kuba e kwanga original. Ah, original. Ela zikira ko, monekanga kana ko, ya. Basongelo kala, savo. Basongelo kala. Kati banko diba mtolo kati, mwinga katula nsaki. Katula tinkondo, sa uno ninkondo dere, katula ninkondo. Ye ina baka, bika no baka. Nani tabangile classe maya. Oh. Va portar, va portar. Ah, va portar como? Ainda vou chique, vamos chique. Tens que, vamos. E nsaki ya Kongo. Yo mankondo ma Lubamba. Ai, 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 ai. Capitão, você leva dois, já tá. Eh? Mongo. Kinumwene nkeo koko, kwe nkeo, ke chinini kwe? Ke chinini kwe, papa. Kinumwene nzo kwe? Kinumwene nzo. Mas mambu be monanga. E wantu kwa kwe? Mu kiana be. Mu kiana. Bakete, wenda, wa ufomanti sawa. Shelo. Wakutu, okon tukuzede ake, e vindo a masinde. Nga moni ngisha bantu ba Afrika mpasi bemona. Wala bamona mpasi kwe. Mpasi za mongo si. Kati kwanka doku, nsi za watumuka. Tumayeta. E nzimu nona benona ngazo. Kusi aba tuko kwenda ngole kave nzimu mbe. Tuko la sala ko mbe. Esa lukwa, matu wa etu wako. E tata, yo misengwa kanete visual de play. Oh. Tuona, tuona. Visual de mani sa yo ele kaveya. Kena.